Dom Virgílio husu sarani sira valoriza moris hodi bele hetan ksolok iha moris loroloron. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hato'o kestaun ne'e liuhusi nia omilia iha selebrasaun misa Natál kalan iha Igreja Katedrál Dili. Dom Virgílio husu juventude sira atu hadomi vida moris loroloron liuhusi atitude, no husu mós ba sarani hotu atu valoriza moris ne'e hodi bele hetan ksolok iha vida moris loroloron. Ha'u hanoin ita hotu kontente oinsá wainhira ita simu prezente, lójika lae. Maibé ema balun dehan, ha'u kontente liu wainhira ha'u fó. Maibé ita balun dehan lae, ha'u kontente mak simu, depende ida-idak ninian. Maibé Natál ne'e konvida ita atu oinsá mós ita la to'o de'it preokupa ho ita-nia an. Se ita mós bele koko halo ema seluk kontente. Ida-ne'e mak ha'u hanoin Jesus, Maromak Oan ne'e mak hanorin mai ita. Atu la to'o ita simu de'it, maibé ita agradese nia, oinsá ita mós bele sai prezente hanesan Jesus. Sai prezente katak fó sentidu ida ba moris ne'ebé Na'i Maromak fó ba ita ida-idak. Fó folin ba moris ida-ne'e. Tanba moris ne'ebé Na'i Maromak fó mai ita ne'e la naruk ida. Dom Virgílio mós husu ba sarani sira atu loke neon ho laran hodi fó tempu ba Maromak atu halo nia servisu iha vida moris loroloron nian. Ruma obriga ita atu dook husi Maromak. Maibé Maromak nunka fila kotuk ba ita. Tanba Maromak hakarak ita ida-idak ninia di'ak. Maromak hakarak ita ida-idak ninia di'ak. Maski ita sala, Maromak hadomi ita nafatin. Maromak nia domin mai ita nunka menus. Ita mak duvida kona-ba ita-nia domin ba nia. Misa kalan Natál Igreja Katedrál Imakulada Konseisaun ne'e la'o ho di'ak, tanba hetan seguransa husi ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi PNTL, F-FDTL no KPK. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.